के दिक्कत होगी? दिक्कत के बेरा ना, चालती-चालती नै झटका मारया अर बंद होगी। कोए इंजण में दिक्कत आगी लाग्गै सै। ल्या मैं देखूं हूँ एक बै, देख लूं मैं एक बै, के दिक्कत आगी इसमें। अरे, मन्नै तो बेरा बी तो कोनी इसका, के करूं? लाग्गै तो सब किम ठीक सै। मैं एक काम करूं हूं, किसै तै लिफ्ट लेके अर किसे मिस्त्री नै ल्याऊँगा पकड़ के। हाँ, इतणे बाबू का ध्यान राखिए। बेरा ना, इस गाड़ी नै बी आड़ै खराब होणा था। कम तै कम घरां ए पहुंचा देती, जब बेै खराब हो जाती। बेरा ना, इब क्यूकर ठीक होगी, क्यूकर घरां पहुंचांगे। ए के बात होगी बेटा? कुछ ना बाबू, गाड़ी में कोई दिक्कत सी आ गई थी, देखण लाग रहे सै। अच्छा। अरै, आवत सै, गाड़ी आगी। रोकियो, रोकियो भाई, रोकियो एक बै, रोकियो, रोक दे। हे, रोकिए बेटी। के हो गया ताऊ जी? ए बेटी, बेरा ना, इसमें चालती-चालती में के दिक्कत आगी। अर मेरे बाबू की तबीयत खराब थी, यो डॉक्टर कै ले जाणा था। उड़ै सी ताईं मन्नै लिफ्ट दे दे बेटी, मैं मिस्त्री नै ले आऊंगा। ताऊ जी, मिस्त्री नै तो रहण दो आप, आप न्यू बताओ कित जाणा सै आपनै? ए बेटी, हमनै तो उड़ै चमारियां जाणा सै। अच्छा, ओड़ै ताईं तो मैं भी जाऊं हूँ, आप न्यू करो, बैठ जाओ। ए बेटी, फेर उन्हें, तेरी ताई नै अर दादा नै बिठा ल्यूं? हाँ, कोई ना, बिठा लो आप। ठीक, ठीक सै बेटी। बाबू, आजा, इस गाड़ी में आजा। आजा, आराम तै आइए, देख, मुश्किल तै जुड़ी सै। बुड्ढा शरीर होए पाछै दिक्कत हो जा सै। आजा, आजा, आजा। हाँ, थोड़ा सा हो ले बाबू, आजा, तू भी बैठ जा। देख, थोड़ा ध्यान राखिए बाबू का। ए बेटी, कितै तै लांबी ए चाल के आरी दीखै सै। हाँ ताऊ जी, मेरी आंख मिच री थी। ताऊ जी, दिल्ली तै आई हूँ, ओड़ै घणा जाम था, मैं तो थकगी गाड्डी चला के। बेटी, जै आदमी थक रह्या हो ना, जब नहीं चलाया करैं, मान ले आंख लाग जा अर एक्सीडेंट हो जा फेर, हैं? आए बेटी, इतना म्हारे ताईं, इतना कष्ट ठाया, ए तेरा गाम कुणसा सै? मेरा ताऊ जी टिटोली है। अच्छा, टिटोली में किसकी बेटा? मैं सुरते की। सुरते की? हाँ। आए, सुरते कै तो एक छोरी थी ना? हाँ ताऊ जी, वा मैं हूँ। ए, दिल्ली नौकरी तू करया करती? हाँ, मन्नै इब ओड़ै तै नौकरी छोड़ दी। ओ मेरे बाबू कै ना दमे की दिक्कत हो है, अर ओड़ै प्रदूषण घणा है दिल्ली में। ज्यां तै मेरे बाबू नै आड़ै लेकै नै आगी, फेर मैं आड़ै रह्या करूं इब मैं। ताऊ जी, आपके बच्चे नहीं हैं क्या? आप इस उम्र में दादाजी नै लेकै नै घूमण लाग रहे। ए बेटी, चार सैं, पर चारूं चार आने के। अच्छा, पहला छोरा के करया करै आपका बड्डा? बड्डा प्रॉपर्टी डीलर। अच्छा, दूसरे नंबर आला? दूसरे नंबर आला, यो रोहतक का एमएलए नहीं है? अच्छा, वो सै? ए ना, उकी गैल हांडै सै धक्के खात्ता। नौजवान साथियों, मेरी काकी अर ताइयों, मैं आज ताईं इतनी पार्टियां में जा लिया, इतने राजनेताओं धोरै धक्के खा आया, पर मन्नै आज ताईं ना तो कोई इसी पार्टी देखी है, ना कोई इसा एमएलए देख्या जो आपके हकों की लड़ाई लड़े, जो आपके लिए लड़ता है, जो आपकी भलाई के लिए काम करता है। अर भाई, ये जो एमएलए साहब हैं, ये आप लोगों से सीधे जुड़े हुए हैं, और कोए भाई इनतै नहीं जुड़्या ओड़ हो, तो वो भाई मेरे से मिले। इस इलेक्शन के बाद आप लोगां नै जो बी कोए काम हो, तो आप सीधा आके मेरे तै मिलो, आपके कामां नै मैं करवाऊंगा। तो न्यू बताओ, वोट देओगे? तो भाई, कौन से चुनाव चिन्ह पर वोट देओगे? ठीक है, आवाज नहीं आई, थोड़ा सा तेज बोलो, कौन से चुनाव चिन्ह पर वोट देओगे? हैंड पंप पै। जय हो जी, जय हो। तीसरे नंबर आला ताऊ जी? तीसरे नंबर आला बेटा, चंडीगढ़ छोड़ रख्या सै, कदे आड़ै गाम की संगत में बिगड़ जा। जै तन्नै ना ही चलाणी आंदी तो जरूरी है बाइक लेणी? ठा के चाल पड़ै है, भिड़ावैगा कितै, आप भी मरैगा अर मन्नै भी मरवावैगा। प्लास्टर बंधे पावांगे आज तो। अच्छा सुण, अच्छा सुण, थोड़ी देर आड़ै रुकांगे, कॉलेज में बाद में जाइए। तन्नै कबे देख ले, जबे या पार्किंग पावै है, मन्नै को यहाँ फेल करवा के मानैगा तू? तन्नै बेरा है ना, मन्नै पूरा एक हफ्ता हो गया क्लास में जाए। मन्नै कोई प्रॉब्लम कोनी, जब तू फ्री हो जब आ जाइए। ठीक है, मैं भी क्लास में जाऊँ हूँ। ठीक है, जा तू। अर सबतै छोट्टे आला आपका छोरा? ए, उसकी तो बूझै मत। Hello my Instagram family, this is my दादा, करता है पादा पादा। दादा, एक रील बनावां? बना ले। जिने मेरा दिल लूटिया होए होए। हाय हाय। जिनू मैनू मार सुटिया होए होए। हाय हाय। कट कट दादा, हाय हाय ना करणा, होए होए करणा है। अरे म्हारे हर तो कोई मरै ना, तो न्यू हाय हाय करया करैं। अरे तू जो ये रील राल बनाण लाग रह्या है, तगाजे तै बना ले। जै मेरा जी लिकड़ ग्या ना, तै तमनै हाय हाय करणी पड़ जेगी। दादा, जब मैं हो हो करूँ ना, तन्नै भी हो हो करना है। ठीक सै। जिने मेरा दिल लुटिया होए होए। हो हो। जिने मैनू मार सुटिया होए होए। हो हो। चाल बाबू, आराम तै चालिए, देख कदे पां कै हाल हूल लाग जा। खोलिए गेट। हाँ, आजा। आ बेटा। अरे बेटा, या तेरे दादा की कुल्ली उतर गई थी, इन्हें ल्याया हूँ चढ़वा के। फेर ताऊ तुम क्यों दुखी होए, थारा बेटा ले जाए। ए बेटी, यो मन्नै देख्या तो था, दिख्या ही कोन्या, जा रह्या होगा किंघान नै बाहर भीतर नै। तेरा दादा रुक्के मारै था, फेर मैं काल्ली माई ले जाऊँ। फिर तो या कौन सै? सारी बात आड़ै ए करोगे के? भीतर नै भी चालो, पहलां ए तेरे दादा की कुल्ही उतर री सै। हाँ, चाल। ठीक सै, तू पकड़ ले दादा नै। हाँ, मैं पकड़ूँ। आ दादा। अरे उरे नै आजा, अरे परलै के लाग री, जा आराम तै ले जा। ठीक सै ताई जी, इब मैं भी जाऊँ अपणे घरां। आप तो आगे अपणे घर पै। ए बेटी, न्यू क्यूकर जागी? आराम तै चाल, चा पाणी, रोटी टूका। ना ताऊ जी, म्हारे घरां कोई कोन्या अर मेरे माँ बाबू भी अकेले सैं। मैं ना फेर कदे आ जाऊँगी। ठीक है ताऊ जी, मैं चालूँ। ठीक है बेटी। आच्छा बेटी, आराम तै जाइए। देखे, सुणै है? हाँ। छोरी तो सुथरी सै, अपणे डीजी खातर किसी रहोगी या? अरे डट जा, क्यूँ पराई जाई की किस्मत फोड़ै सै? चाल, आजा। तू तो एक भी बात ना सुणै मेरी। सुण ले तेरी, इसी औलाद ना जाम राखी। आच्छा, तेरी तो सै कोन्या वा औलाद है? ल्या बाबू, रोटी ल्याऊँ मैं तेरी। बणा दी के? हाँ, बणगी। ल्या, बाबू की दे दे। ले बाबू, खा ले। सब्जी के बणाई सै? दाल है बाबू या। अरे खीचड़ी खाचड़ी बणा दिया करो, रोटी हजम कोन्या होती। न्यू कर बाबू, इबी तो तोड़-तोड़ कै इसके म्हां गेर कै खा ले, तड़कै खीचड़ी बणवा द्यूंगा। ठीक सै। हाँ, खा ले। आप भी खा लो रोटी। अरे मेरा तो किम्मे जी करता ना रोटियां नै। रोटियां तै भी के मुँह बणाओ हो, रोटी तो खा लो कम तै कम। के बात स्याणे, क्यां की टेंशन ले रहे सो? अर रोटियां तै भी के नाराजगी? जै आप ना खाते ना, तो मैं भी ना खाती। अरे, जिसकी औलाद हाथां म्हं तै लिकड़ जा, उ बाप नै रोटी आच्छी लागै हैं? जै इन चारुआं की जगह एक छोरी हो जाती, तो म्हारी भी सुध लेणिया हो जाता कोए। देख स्याणे, इतणी ना सोच्या करैं। बाळक जब जवान हो जां नै, घर नै ना रुक्या करैं। अर के बात होगी, सब अपणे काम धंधे तो लाग रे सैं, फेर के होग्या? अर सुणो, काल डीजी का जन्मदिन सै, उसनै फोन मिला कै पूछो तो सही, कद आओगा? अरे के फायदा है फोन करे का, ठावता कोन्या। आप एक बार मिला कै तो देखो। ले, ना मानती तो मिला द्यूं हूँ। गई घंटी, काट दिया। कहूँ था ना, अक ना ठावै। आप भी छोटी-छोटी बातां पै नाराज हो जाओ हो। के बेरा किसे काम पै लाग रह्या हो वो। आच्छा, एक महीना होग्या मन्नै उधर फोन मिलाते, एक महीने तै उका काम नहीं होया है पूरा? भड़क ना लो, न्यू करो आप रोटी खा लो, मैं आप ती पाणी ल्याऊँ सूं। के परांठे खा ल्यूं? अरे, जिसकी औलाद हाथ म्हं तै लिकड़ जा, उ बाप नै रोटी आच्छी लागै है? अरे ओ कालू। हाँ। कित चाल्या भाई? बाबू, एक बै MLA गैल जा कै आऊँ सूं रैली म्हं। अरे ओ MLA, वो MLA खाण नै देगा तन्नै, हैं? तू जब भी घर तै लिकड़ै सै, तन्नै भाड़े के पैसे भी हम द्यां सां। तू एक काम कर बेटा, देख, काल तेरे दादा नै लेग्या था डॉक्टर कै, उड़ै राही म्हं गाड़ी म्हं दिक्कत आगी, मिस्त्री कै खड़ी सै, जा उनै लिया तू। बाबू, मेरा जाणा जरूरी है, उ रोहित नै भेज दे, वो लियाओ। अरे ओ जरूरी, यो बिल भी भरणा सै, यो भी जरूरी सै। तो बिल भी वो भर आओगा, मन्नै जाण दे, भोत जरूरी है, फेर बात करूँगा मैं। अरे ओ, अरे आच्छे नेता पाके भाई घर म्हं, खा लिए हम तो नेतागिरी नै। रोहित। हेलो गाइज, कल मेरे दादा की कुल्ही फूटगी थी। ओए रे, मार दिया रे। कमेंट करकै बताओ, क्यूकर ठीक होगी या, हैं? मिस यू दादा। ओम शांति ओम। अरे ओ, अरे तू जीते जी मेरे बाबू नै लाग रह्या सै मारण। ओम शांति आळा, गेर तेरी खाल तार ल्यूंगा मैं गेर कै, समझग्या? बाबू, के कहण लाग रह्या है? मेरी तू रीच कटवाओगे इंस्टाग्राम पै। के बोलै है? अक के बोलै है? तू एक काम कर, जा, बिल भर आ बिजली का, जब बिजली कटगी, तो इनै क्यां म्हं चार्ज करैगा? बाबू, मेरी तन्नै बेरा नी कितणी फैन फॉलोइंग है, उड़ै मैं लाइन म्हं खड़्या होया आच्छा लागूंगा? बाबू, म्हारे घर म्हं तै VIP बत्ती होगे, आदमी कम, मैं भर कै आऊँ हूँ। सॉरी गाइज, थोड़ी डिस्टरबेंस होगी थी, जल्दी दोबारा कमेंट करो, क्यूकर कुल्ही ठीक हो। चाल आजा मेरी सासू के, तेरे सिर नै पाड़ द्यूंगा। अरे, ओए, ओए। मैं तो जब भी इस कढ़ाई नै ठाऊँ हूँ, मेरै तो डीजी याद आ जा सै। काल उसका जन्मदिन आण लाग रह्या है। न्यू कह्या करता, "माँ, आज मेरा जन्मदिन है, तू कढ़ाई ना चढ़ावै, मेरे ती हलवा बणा कै ना खुवावै?" इब किस ती हलवा बणाऊँ? के करूँ मैं इब? अरे, के सपने देखण लाग रही है तू दिन म्हं? के सपने देखूँ थी? बैठो। हाँ, बता। बस, डीजी का जन्मदिन आण लाग रह्या है, उस्से नै याद कर रही थी, क्यूँ ना हम जा कै मिल आवां। अरे, मैं जबै तो कहूँ सूं, मतना देखै सपने। दोनुआं का फोन मिला लिया, बंद आण लाग रह्या है। फेर इतणे नाराज क्यूँ हो रहे हो? के बेरा रात नै काम करता हो, बैटरी चार्ज ना होई हो, लाइट ना हो, सौ बात हो सकै हैं। पर आप तो गुस्सा करण लाग जाओ हो। डट जा, मतना महाभारत की संजय बणै। आड़ै बैठी-बैठी नै सब किम देख लिया। फेर औलाद सै म्हारी, किम्मे सोच भी ना सकते के उनके बारे म्हं? ऐसा है, तू सोचे जा, दिमाग खराब कर दे है इसे जब मैं। हाँ, आपका तो दिमाग खराब हो ज्या है, तो मैं भी तो माँ हूँ, मेरा भी तो जी करै है अपणी औलाद तै मिलण का, पर इब कुछ भी हो, मैं तो मिल कै आऊँगी। चल, यो तो छो में गया ही, ना मनाऊं, इस तै बात करूं जाके। सुनो हो के? तेरी ए सुनूं हूँ मैं तो, और के करूँ हूँ? तीन-चार साल होगे डीजी नै घरां आए, के बेरा कित काम में उलझ रह्या होगा। न्यू करां, आपां ए उसतै मिल आवां, डीजी तै मिल आवां, उसका जन्मदिन है। मनै रेती ना मिल रही। आप मेरी बात तो सुन ल्यो, के बेरा कित काम में फंस रह्या होगा वो। अर लगे हाथां, हाँ, नवीन तै भी मिल आवांगे। अरे मैं न्यू कहूँ, मनै रेती नहीं मिल रही। ल्यो, मनै न्यू बेरा है आप में छो घणाए भरया है, पर बात सोच के तै देखो, बाळकां की अपणी जिंदगी है, वे अपणी जिंदगी में खुश हैं तै हम के कर सकां हां? हमने उनतै मिलना चाहिए। ठीक सै, जै तेरा घणाए जी कर रह्या है, तो जा, हो ले त्यार, बदल ले लत्ते। सच्चे? हाँ, हाँ, जा, बदल ले। मैं तो भगवान तै याए प्रार्थना करूँ हूँ कि हर जन्म में आप मेरे पति हो। अरे रहण दे, रहण दे। जै आगले जन्म में भी तू मिलगी ना, तो इसी ए निकम्मी औलाद जामेगी। ये चमोले तो तेरे धोरे कितने मरवा ले। या भी बाळकां के हेज में कत्ती ए पागल हो रही है। आजा आराम तै। आप भी आराम तै उतरियो। हाँ, आजा, आजा। ये बुढ़ापे में इसे हाड़ देख, गोडे रह टेम्पू आ गया। हैं। अरे, अरे, रोकिए भाई टेम्पू आले। नवीन, तेरा फोन बाजण लाग रह्या, ठा ले। यार, फालतू के फोन ठाण खातर टाइम कोनी मेरे पै। थोड़ा सा टाइम मिला, उसमें मैं फोन ठाण लाग जाऊं? के बेरा किमे काम का फोन हो, ठा ले एक बार। ओहो। क्या हो गया? यार, एक बंदा है यार, मन्ने मारना चाहवे। मारणा चाहवै है? ना, ना, धर दे फिर तू फोन नै। ना, तू ही पीछे पड़ रही है, ठा ले, ठा ले, ठा ले। अच्छा, एक बात बता। जब मनै कोई मार दे, फिर तू किसकी गेल ब्याह करेगी? मैं ब्याह करूँ ए कोनी। मैं मेरी पूरी जिंदगी मेरी बेबे धोरै काट ल्यूंगी। हैं? अर मैं मरगी तो तू? मैं भी तेरी बेबे की गेल रह लूंगा। हैं? के कही, के कही? कुछ नहीं, कुछ नहीं। अच्छा सुण, मेरे तै आईफोन 14 दुआ दे। 14? अरे बावली, तेरा लकी नंबर 15 है। एक नया फोन लॉन्च होया है, आईफोन 15, तनै वो दुआऊंगा मैं। रहण दे यार, तू झूठा है, मेरे तै प्यार ही कोन्या करता। मैं तेरे तै प्यार कोन्या करता? तेरे चक्कर में तो घर नै भी ना गया हूँ मैं। प्यार कोन्या करता! कौण आ गया इब? माँ बाबू आगे, जल्दी खड़ी हो, जल्दी खड़ी हो, जल्दी खड़ी हो। तनै कित छुपाऊं, कित छुपाऊं, उरै आ जा। ये बैठ के, यो भी कोन्या खुलता। तू एक काम कर, बिल्डिंग पै तै कूद जा। हाँ, कूद जाऊं? सुन, सुन, सुन। अलमारी खाली है। अरे, मैं क्यों छुपूं हूँ? तू छुप जल्दी से। जल्दी चढ़ जा, जल्दी चढ़ जा। जब तक मैं ना कहूँ, बाहर मत निकलिए। बाबू, माँ, न्यू चाणचक? अरे न्यू चाणचक के, कितणी देर होगी हमनै गेट पीटते, हैं? वो मैं छुपाऊं था। के छुपाऊं था, हैं? चादर बिछाऊं था, चादर। साफ-सफाई चाल रही है माँ, थोड़ी सी। हट जा इब आगे तै, अड़ै खड़्या रहेगा? तू भी चिल्लाए जाइए। मारा था। ठीक सै बेटा? हाँ माँ। देख, कितना कमजोर हो गया, किमे खावै पीवै भी है ढंग तै, नहीं? हाँ, खाऊँ पीऊँ माँ। आजा माँ। चल। देख बाबू, अपना घर। भाई, घर तै तमनै बढ़िया ले राख्या है। हाँ। हैं? अरै। हाँ बाबू। यो इतणे बढ़िया घर में यो लोह-लंगर किसा गेर रह्या है? यो सारा है ना, मेरी वर्जिश का सामान है। अच्छा। देखा, सेहत का भी पूरा ध्यान राखै सै मेरा छोरा। हाँ। उड़ै खाड़े में नहीं जाता? चला जाऊंगा बाबू, टोह ल्यूंगा खाड़ा भी। इब ये खाड़े के काम मशीन कर दे सै तो खाड़े में जाण की जरूरत के सै? ए, माटी लागणी चाहिए शरीर कै, जब मजबूत शरीर बण्या करे। अरे इब आड़ै ए खड़्या राखेगा, कितै बैठण की जगह भी बतावैगा? पकड़ ले इनै। इतणी जगह पड़ी, कितै ओलाथी-पलाथी मार के बैठ जा। डट जा तू, मन्नै देख लेण दे घर। देख ले, तेरा दीदा ना भरै। माँ, न्यू चाणचक किस तरह आगे थम, थमनै बताई भी नहीं। बेटा, ना तै डीजी फोन ठांदा, तू उसकी आदत जाणै है, अर ना तू फोन ठांदा। देख, मेरा तै भीतरला सा भर आवै था, मनै तै न्यूए सोची, क्यूं ना जाके नै मिल आऊं। देख बेटा, डीजी का जन्मदिन भी तो सै। हाँ, बाबू। कट्ठे मना लेंगे इस बहाने। बाबू, इस कमरे में, ये मेरा कमरा है बाबू। तेरा है? हाँ बाबू। हाँ, बेटे, बड़ा चमकणा बणा राख्या है यो तो। हाँ बाबू। हैं? कितना बढ़िया कमरा सै। देखिए। हाँ, कोठे बणा राखे हैं सारी माँ के। अरे वाह बेटा, तू इसके धोरे क्यों खड़्या सै? हट। अरे। हाँ, के बात है, देख अलमारी के बढ़िया बणा रहे। देख बाबू, वो पंखा भी लगवा राखे है। पंखा। हाँ, अलमारी तै हट। ये क्यूँ चिपट रह्या है? देखण दे मन्ने। इसकी चाबी कोन्या बाबू। के बाळकां का सामान धर्या होगा, के तू अलमारी नै देखेगा? अरे। न्यू ना तू। न्यू बता, हम शहर में पहली बार म्हारे बाळकां धोरै आए सां। देखण दे, हटिए बेटा, हट। देख लेण दे बेटा फेर। अरे। हाँ, हाँ बाबू। नवीन की माँ, अरे ना, देख के बढ़िया गुड़िया ल्या रह्या सै। गुड़िया, गुड़िया बाबू, एक नंबर की है। तू एक काम कर बेटा। हाँ बाबू। इसी गुड़िया एक मेरे ताईं भी ल्या। के करै तू? गुड़िया तै खेलण की उम्र रह रही सै के? अरे बावळी, किसी बात करै सै? अपणे घरां ठाली हो जिब खेल ले। हाँ, हाँ। तेरी उमर सै गुड्डे गुड़िया तै खेलण की। क्यूँ, म्हारा के बिगड़ग्या इब्बै? देखिए, देख, तेरे तै भी सुथरे बाळ सैं इसके। क्यूँ बकवाद लाग रह्या करण? बाळकां की उम्र हो है गुड्डे गुड़िया तै खेलण की। हाँ। इसनै खेलण दे। बाबू, माँ, आ जाओ ना, बैठ जाओ, थक गए होगे, घणी दूर तै आए हो। चलो। छी। अरे, अरे, छोरी सै या तै। हाँ, हाँ, छोरी है बाबू, या मकान मालिक की छोरी है, किराया लेण आई थी। किराया लेण आई थी? हाँ। ए, फेर तू बेटी इसमें क्यां ताईं बड़ रही सै? फिर यो बाळकां का आपसी मामला सै, तू क्यों बीच में पड़ण लाग रह्या है? अरे, बेहूदी। उरे नै सुण ले ना मेरी भी एक आधी बै। छोरी मैं तो क्या करूं? सुथरी सै। ठीक आ गई। डट जा तू। के डट जा, डट जा? तन्ने तो कोई दिख जा, छोरी सुथरी सै, छोरी सुथरी सै। फिर ब्याह तो करणा सै मन्ने, तू बात नै कदे भी मान जाया कर कोई। बूझ तो लूं कौण सै। आए बेटी, तू इमें क्यों बड़ रही थी? हाँ बेटा, क्यों बड़ रही थी? अंकल जी, छिपकली थी। अच्छा। इस उमर में छिपकलियां तै डर लाग्या करै है। अलमारी में बड़ गई, यो बाहर भाज गया। आए, अरे, सै कुण या छोरी? मैं तो किराया लेण आई थी अंकल, किराया दे। हैं? मकान का किराया, मेरे बाबू नै भेजी थी। हाँ। अरे, फेर तू टाइम पै किराया पहुंचाता क्यूँ ना? इब दिया बाबू कुछ। देई का किराया? ओ, न्यू तो कमावै सै मेरा बेटा। हाँ। बहुत घणे कमावै सै। बीजी कमावै सै। पिछले महीने का। ओ तेरी, देख ले, दो-दो महीने के रोक रह्या सै। फिर पिछली बार ना होंगे ईं धोरै, इब दे देगा। टाइम पे दिया कर किराया। लेगी बाबू। लेगी। हाँ। अपणे नवीन की अर इसकी जोड़ी बड़ी मस्त बणेगी। मैं छोड़ दे रै, मैं कह लाग रह्या, बैठ जाओ थोड़ी देर। हाँ, बैठग्ये। ले, इसे किहं नै घर में बुला ले सै। आगल्यां का टाइम पै भेज दे तै कुण आवै? ठीक है, पानी लेकर आऊं थारे खातिर। हाँ, जहर दे दे। तेरे तै भी डट्या ना जाता, तेरे तै दिमाग में फरक हो रह्या सै।